Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna neiyuvin. Tuni ahi Russia le Ukraine kiboina chungchang ho hin seikit u hitin, janhi a i video sem u chu ana vehon imu soh kei diu ahin. Hiche Russia le Ukraine kiboina a jong hi Putin in kangah masanga kei hin lhakhat le themkhat bou kaneitai, lhakhat le keh bou hi phat kaneitai in ahithei ahile Ukraine hon ahithei chana missile kapeh ho a chu Russia attack ana bol uvin ti ahi thupehna anei in. Hichea chu Ukraine hon jong missile gup lang mangcha a Russia gamsung ana kap uvin, hiche Russia ho hin nga tah ana kap lhahpi uvin khat vang hi military base kom khat na hi aga lenglut e tia chu janhi a ina sei u ahitan, hichea ina seina uva jong chu hiche video ho hi ina vetsah u ahin. Ukraine ho hin US in apeh US missile ho mangcha chu Russia gamsunga hi attack ana bol in ahile Russia in nga jen ana kap lha in S-400 ho mangcha hi missile nga ho hi ana kap lha in khat vang hi mun ong laiya chu ding tia chu hiche S-400 ho in ana lha uva ahile military base koma ana chu e tia chu ina sei u ahin, ahinla hichea hi Putin in itiham khat na missile ti chu nuclear country hilou ho hin, in attack uva ahile nuclear ho hi kimang lou ding ahin, itiham khat na nuclear country hon Ukraine ahin kithopi a, nuclear missile ho ahung kijah kha ahile vang chu hichea hi kihomo ahipoi tia hi thulhuhna ana bol e ti chu ahin. Hitia hi US missile ho gup mangcha Russia gamsung Ukraine in attack ana bol jeh ahi. Tuni ahi Russia in hiche missile gup ahin kaplut nau hi lethuhna abol in, chule hichea alethuhna ahi Ukraine keu hilouvin European country ho jouse jong hi gihna warning tobang hi ana pe e ti ho jong hi mu ahin. Janhi video in semna uva jong chu Ukraine in US missile gup ho Russia gamsunga ana lenlut sah jeh ahi Russia in itobanga lethuhna ahin bol ding ham tia hi European country phabep in jong hitia chu announce abol uvin agamsung uva neh le chah ho jong asafe theina pen muna kikoitup dinga jong hi thuphon ho ana neitai tia jong chu ina seisa u ahin, tuni news a chu ivet kit na hile Russia ho hin ICBM hiche nuclear missile ho mangcha ahi Ukraine gamsung ahin attack e ti hi mu ahin. Hiche tobang ICBM kiti chu intercontinental ballistic missile ho hi amang masapen khat jong ahi ti jong hi mu ahin, amaho hi tuletua vannoi leiset a hi hiche tobang missile nei hi tampi um ahin, ahinla koiman gal a hi practical tah a hiche tobang mang hi umkha nailou ahin. Tu chunga Russia in Ukraine chunga ahin man vang hi amasapen jong ahi nalai ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche intercontinental ti teng le chun missile dang ho hi kilometer 1000 ahilouvai le 700, 800 ti ho ahin, intercontinental ti teng le chun continent khat na kona continent khat chan gei lenglut thei, agamla mong mong leng thei, missile tina ahin. Hiche ho hi alhangpi a chu kilometer 5000 chunglang ho hitia chu kapna thei missile ahi ti jong hi iga het thei diuva ihin sei u ahin. Tuni chan geiya vang hi hichiva damage abolna ti le hen Ukraine gamsunga akapna uva mi hijat athi in ahilou le thil hijat asuse e ti ho vang hi imacha akiseidoh naipon, hijongle hichi Russia in missile ahin kaplutna vang hi European country ho jong ichan hamkhat na warning apehna a hichi missile hi ahin kap mo ahi ti jong hi mu ahin, chule hichi missile ahin kap kona jong hi Russia in hichi tobang missile ho ahin man ding konuva jong hi hichi Russia spokesperson nu hin conference anei laitah ahin, conference ti chu media ho toh aga kihou laitah u ahin, hichi media ho henga press conference anei laitah a hi phone khat ahungin, hita chu phone hunga kona thu kisei chun, hichi tobang missile kikapna a hi no comment ti chu comment khat jong nabol lou ding ahi ti a hi ahin hetsah uve ti ho jong chu mu ahin, hichi video ho hi a viral lheh jingin news jat chom chom ahilouleh channel jat chom chom a jong chu imu ta diu katahsan in a video hin vetsah da jingin katin. Hichi Foreign Minister spokesperson nun hita hi media ho toh akihoulim laitah a chu hichi tobang missile akapna chungchang ho hi in jou khat le ana seidoh inte ti a chu gihna osang tah khat na hi gihna ahin bol uvin, ama hi mobile a kihou vanga chu hichiva hi mic ho kito ahi jeh a chu thusei ho jouse chu akija soh kei in, hichi chu translate abol uva ahile hichi missile kikapna chungchang a hi imacha comment nabol lou ding ahi ti hi akisei ti ahi. Aban le hichiva hi Russia ten tu chunga missile ahin kap pen u chu ahin, a video neo khat ahung leak in, hichi ga ve leu hen, hichiva i ve leu chun li le nga akap mo toh kilou ahi, hita hi vah jap jap jing, amun amun a hita hi poh poh jing dan a hi akimu in, mi khenkhat chun missile khat seh seh akap men atin ahile, ita hita hi, aban ban a hita hi vah jap jap jing ham, hichi vang hi khat seh seh hi pon ti, ti a jong hi isei mai thei u ahin. Ahinla hichi ICBM missile ho hi ihet thei na diuva hichi chungchang ho jong hin hilchen u hitin. Chule tu chunga Russia in hichi tobang missile kidang tah ho ahin manchah uva, Ukraine gam sunga ahin lhahna chunga hi NATO country ho jong hi warning abolnau ahi ti ahin, ahile student ho ahilouva ahile iga het thei diuva, itiham khat na question exam ho vela ahung kha ahi jongle ajeh chu hichi tobang ICBM missile mang lah a chu Russia in tu chunga ahin man hi amasapen ahi jeh a chu mun chom chom a thudoh ho jong hung maithei ahilouleh exam ibolna ho, entrance exam ibolna ho va jong hung maithei ahin, itobang missile ham ahilouleh Russia in tu chunga Ukraine gam sunga ahin kaplut chu ipi missile kiti am ti ahile, hichi hi RS-26 ti a jong kihe in ahilouva ahile Rubezh ti a jong hi akihe e ti chu neocha iga het thei na diuva hin tahlang kit u ahin, hichi tobang ICBM missile ho hi Russia in tu chunga hi NATO country ho warning bolna dinga ahin kap ahin, ahile hichi tobang missile ho hi khat bou akap men atin, ita avah chu la li vei nga vei lang avah e nati mai thei u ahin, hichi ihet them na diuva chu hichi tobang missile ho hi len ahin, hita hi kisem a, alim a chu ivet na ahile chun khat bou a hi kilou ahin, khat bou seh hi toh hin kilou ahin. Ahinla alu lang hi akot ahung kihon tengle tilehen akep, hichi asin pen hi ahung kihon tengle hin asunga hita hi li le nga gup sagi get lang um loi jong um ahin, hichi tobang missile ho hi ahin tu chunga Russia in ahin kap pen chu. Hita hi hung lenga atolang ho hung khel hava, aban le hichiva achang umna pen a hi nga le gup lang jong hi um loi um ahin, hita chu itiham khat na anti missile ho jong hin ana kap ma ahile, amaho hi hung kihom jeh uva, khat seh seh a hita hung lengpa chu, hichi tobang hin akap set ding teng le hin, li le nga ho chu, ama macham cheh a hita hung kihop mai le tamtah hung hi ji ahin. Ahi teng jong le hita chu mun khat seh seh a hi louva, achang sagi ahi le chun mun sagi a hi jing. Hita chu lentah hi damage abol ji ahi ti chu iga het thei nadiuva, ihung iga kihil chen u ahin. Hita chu mun jat chom chom a ahi jeh a chu missile chu khat seh seh hi jong le, asunga chu tampi aum jeh a chu. Hita chu mun chom chom a ahi ahi le injouva a video iga vet pen u. Vah jap jap jing, amun amun a vah jap jap jing ho chu. Hichi tobang a hi ahi ding kona khu khat seh seh hita louva, mun tamtah a hi jeh a chu hita chu. Mun tamtah chu hung vah ahi ti chu iga het them nadiuva insei u ahin, ahinla tu chunga vang hi Putin in vai ahop dan ahi louva ahi le Biden in Putin ichan ham khat na sanction abol khum a, vannoi leiset a kona jong nodoh ding hi la abol vang a hi Putin hi tu chan gei a hi adeu deh poi, ahinla hichi Ukraine le Russia kiboina jong hi Trump in kasuh thip ding ahi ti ahin, Trump ahung masang a hi Biden in kino deuva, hita hi Ukraine ho atil atil a hi le chun, tua phalbi ahung tah tah kah a hi gal ahung boiset kha ahi le vang chu hichi Trump hung masang a, ahung boi kha le vang chu hung sao ding ahin, ahinla phalbi ahung masat na, boina ahung san be louva ahi le vang chu adap teng le hin gal jong neocha thip ji ahin, hichi teng le hin Trump ahung kaidoh man ahi le Trump in ichan ham khat na vang hi ahung suh thip louva ahi le tua NATO warning ahin bol dan ho, Russia in NATO country ho warning abol dan le NATO country ho kitho a Russia agih dan ho hi ivet na ahi le vang hi gal lentah ahung ding, nuclear missile ho chan gei a jong hi ahin jah ding dan u dinmun a jong hi aum tai ti hi mu ahin, hichi chungchang a hi itiham khat na update ho ahung um kit na, thil thah thah ho ahung um kit jong le hichi ho jong chu update hin bol kit u hitin, ahinla tuni chan gei a vang hi Russia in ICBM missile ho hi khat bou, hita chu NATO country ho gihna ding a hi, hichi NATO country hon avetlhah na ding uva hi Ukraine gamsung a hi missile khat bou ahin kaplut nalai ahi ti chu iga het thei nadiuva insei u ahin, US government hin tua hi Adani, Adani ihet diu ahin, India a billionaire lah a jong a list a pang jing Adani ho hi, Adani hi tua hi warning apeuvin, arrest warrant ho jong asouvin, aban le ICC in jong Israel leader Netanyahu ama jong hi hita chu warning, arrest warrant aso kit tauve ti ho jong hi mu ahin, ahinla ichan gei hung lhung ding ham, amaho hin tu chunga arrest warrant aso ho jong hi hung lolhing ding ham, hung lolhing lou ding ham ti ho jong hi itiham khat na update ahung um le hichi ho jong chu aban neicha a hin update kit diu ahi. Tuni Kuki channel ve jouse, na chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.